Orya wam, ko da. Orya wam, ko da. Ka nyi u va due heen nahan a, orya wam? Orya wam, va ken. Tema inya. Orya wam, tema inya. Tema inya. Orya wam, ko da. Ka nyi u va due heen nahan a? Orya wam. Ka nyi u tôndon ishima? U huam m ya u nyi? Ai, mbayev mba hana? Nyôr mba yaven. Nyôr mba yaven. Ai. Baby, kwase wam. Yanyi. Wa ishima ikôr. Kwase, yange m lu nyi. Sha kwaghbo cii. Kpa u lumun yô, va de mo a kwaghbo wam tsô. U lumun yô, va de mo a kwaghbo wam tsô. Me ôr u kwagh ne kundu kundu, kpa we kpaa ka wanger we. Doon ishima, kwase wam. Wa ishima a mo. U lumun yô, de mo kwaghbo wam tsô. U sha mi, orya wam, m ungwa kwagh u u kaa yô. Baby, kwase wam, nenge. We kpa u fa er kwagh u angev mbun yange lum ken ishima yô. Alu er we nahan, yange we lu kwase u i yer i nan. Ka i lu myen shin ka i lu mdingi sha shiki nom. Kwase wam hegen nahan. Yô, u ma ka a lu uma. Yange m er mhen u wuan iyol yam tsô mber. Kunya da kôrom a we. Me ya er yange m vôso u je. Iyange i môm kenger mo ken ishigh ga. Iyange i môm kenger mo ken atô ishigh ga. Iyange i môm u kenger mo ken atô ishigh ga. Yeren iyol. Yô. Di iyol you jime. Shi ya. Anda hen yam. Fatyô u nan we, m za kunya la ga. M de hen u, a mi nengen a we. Mi, orya wam, m ungwa kwagh u u ôr yô. Kpa i gbe iyange i taver mo yô. Mayange mayange u yeren mo a kwagh ga. Mayange, mayange, mayange u yeren mo a kwagh ga. Man hen tur mbula, er iyolough we wa ishima u nder hen ya yô, shi didi gba u er a vindi, tsô we mo m fa ga. Cii man m va kav mo kera ngu hii gambe ga yô, yô, bee bee ikav mba ikav sha. Jimin cii, ye ganden, m ya gberim ya, m za ôr hurwa wou we gba. M pase un er u eren mo nahan. Orya wam a, ka hana u lu yemen? Baby, kwase wam. We nenge doo yô. M zende zende kpôghôr kpôghôr. A we lumun yô, m vôr. De mase, de mase nyôr, m de yidi je. Kera ngu zan ma kpen. Om ga jimin cii. Kper sev a tsa, me ôr u hanma kwagh. Mase nyôr se yav. Man sha u se, ka tindi, ishima taver, ka huu u wan u gba. Ôron ian hide, m soo u nengen a na tung. Ungwa kwagh. Ungwa. Sha mi, orya wam. M ungwa. Mo se mo se ya. U ya ngu a se Aôndo. U hide ne we va nan mo. Mo u sha ka sambe inya mhen. Huror wam Koda. Wan a kpiligh za due sha mo pepe ne, er u kaa wer, mo mba shin a we, u soo nengen a mo. Tsuwe m kpishi ma po. Alu er ka wan wou kpôghôr kpôghôr ga yô, ma m ne kwaghôron la jighjigh ga, jimin cii. Kpa ka lu un wan wou yô, m mande hen ya sagh la, je shi kwa môm ga. Me de m va nenge iyol yam, aluer ka we mimi yô, shin aluer ka de bugh kpaa, me fa. Wegba huror wam. Wegba, ka Tachia Koda iyol na tema hen ye. Ka de bugh ga. Hey! Ka Koda Tachia iyol na a tem hen ye. Ka sha mi. M sugh kpishi sha er u ongo loho wam, u ngôôr ga, u kar a kar u va dugh nahan. Ka nahan ve, ka m zer wuese we sha ieren you, imba ieren you ngin ne sha iyol yam ve. Ka nahan ve ken tar wase ne cii, i lu we tseegh m tom ju, i sôngo sôngo, ve er we. Ka mo Tachia Koda iyol yam m tem hen ye. Ka de bugh ga. Wegba huror wam. Kera se mba ban teman imba mtem ne ga. Ka me teman yô i lu mo man we. Kpa nyian u fa dedoo wer zende mo yam u m ze ne iyange môm ne ga. Man m da hide yô, u ôron ne môm, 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 môm la doom ga ve, m te kenge m yevee me va. M tema ve tsombor wam, man we kpa u hingir tsombor wam. Oh. Man me ôr ne kwa môm, ungwa nen ye. Ka nahan ve u nenge se tem nahan ye. Ka sha mi, huror wam Koda. A doo se kpishi u ungwan u ôron mi ôron shin ker ker u za hide se a mi la. Apeve, shin nga nahan ga? Een, orya wam Wegba, kape i lu vough je la. Nyen orya wam da hide hen va nyôr hen tugh, pine un pe a za yô, kpa kaa er mo m de, nyian se mbuer a tsô, se se lan. Nahan we kpa u za va yô, a ôr se, se kpa se ungwa. Kimbi sughun ne cii. Kwagh u hiihii yô, m sugh kwase wam Apeve kpishi sha ishima na i wan u lun hen ya wam zan zan, er m va kera lu heregh ga nahan. Sha iyange i yange m mough yemen zende la, ya m dii a ndiir m yem ye. Ya m fa dedoo, aluer yange me ôr un mer m ngu zan zende la yô, yange ma a venda er mo m de ze ma pe ga. Sha ci u ya m lu a awashima u dedoo ga. Shi cuku. Shi cuku yange ma m wua iyol yam sha gbenda. Kpa kwase ne yange kôrom nu. Itiv ôr injakwagh kaa er: Ka ken zende or zough kwagh ye. Ka ken zende u mo kpa m ze ne m kange kwagh vesen je m hide ne a mi. Huror wam Koda, tôngo bue ve tsembelee, i zum ungwa wanger se yô. Een, huror wam Wegba, sha iyange i yange m di hen ya wam, m due m lu yemen la, yange yem shin huror wam ugen, himba dede, un mba yer iti na er Kokogbuka. Dugh we sha yô, ka huror wam ugenev u ka me lu a zayol imba ne nahan, m za hen ve na je la. Er iyange m za nyôr shin ya u Kokogbuka yô, kwagh ne yan vihi Kokogbuka dedoo. Kwagh ne yan vihi Kokogbuka kpishi. Shin ya u Kokogbuka, me yer u ga, huror wam. Yan m za ker gbenda u wuan iyol yam. Aye. Kpa Kokogbuka a lu orfankwagh tsula yô, yan yangem. Ka hen shighe ne Kokogbuka ker gbenda u waren uma wam ye. Ka shami, huror wam Koda, kwagh la doo, u a doo ungwan kpishi. Nahan ka nyi gbenda yan Kokogbuka kar u a mi ne? Huror wam Wegba, iyange igen er Kokogbuka mough kaa a mo er, mo m mough sha, se yem kasua, kasua u Moji. Se mba dugh shin kasua u Moji yô, Kokogbuka yem a mo shin iyou msôr. A yem a mo shin iyou tashi, yan se da kase shin iyou tashi yô. Kai, Wegba. Or gba ugen yan mba due shin iyou tashi, ha imba ziki ku wam ne nahan vough. Ye. Iyange un va nyôr shin iyou tashi yô, or wam. Iyou tashi, yange nan kuse nyi ga. Or môm yan nan kuse nyi ga. Hanma or yan nan tsene nyi. Aye. Wegba, er yange ortwer atôm ga je, yan m da pasen zayol wam. She yange i atôm ga je, ortwer atôm ga je, yan pasen mer, yange a mbun, gban kandi dasan a ker mura nahan ga, kpa ka ikuu la. Ka sha iyange la mo nahan yan m kende haan ye. Ka sha iyange la mo nahan yan m seer u kuno u or wam. Ka i kwagh jim je yange or la er. Kai! Or wam Wegba, iyange Ase Agbede va nyôr, yila dida, u yange se tema ker, u ne ngu a zayol, woo! U mo kpa m lu a mi ne nahan. Or la yan ker ku, hanma or yan a hungur, nan kera ngu a zayol mape ga. Nenge mo, Koda Tachia, u m tee maa gbenda ga nahan. Or ne yan fa iku i keren hundusen. Yan kenger, m ve zwa iyeghe. Aye. Orya wam, or shon ka wanye shin ka ganden or? Kwase wam Apeve, u nyôrom ma nyôr ke zwa sha mpin la. Ka mpin u m zough pinen un vough je la. Ase Agbede ka wanye ga, ka tseor ga. Mo vea na, se fatyô u lun kwav je kpaa. Za hemen, se mba ungwan. Er iyange i se mba va kôôn kasua yô, Kokogbuka kaa a mo er, ka ci wam un ze kasua ye. Ka una da tesem or u nan lu a inja zayol wam ne, kpa nan wu iyol i nan ga, shi tar kpaa u hembe nan ga yô. Ka hen shighe ne Kokogbuka mase pinen mo er, mo me fatyô u vinen amar a ikurugh? Mo kpaa m lumun. Kokogbuka yan tôôm, yem a mi shin ya u Ase Agbede, kendem wa sha ikyev i Ase Agbede. Ase Agbede yan tesem ikurugh i vinen. Se mba hiden sha ya yô, Kokogbuka maa kaa a mo er, un nam gbenda u mo m hide, mo m yem hen ityô yam. Ka nahan ve ne nenge a mo heen nyian ye. Ka yam ye. Kwase wam Apeve, u ungwa kwagh u orya wou, huror wam Koda a ôr a wanger we tsembelee ga? Orya wam Wegba, m ungwa kwagh wou yô, mo yô, m wuese Aôndo kpishi sha uma u orya wam Koda. Kera ga je mayange m vande ôron mer hanma ijiir i orya wam a lu cii, Aôndo a lu, Aôndo a veren un dedoo. Hanma ijiir i orya wam a lu cii, Aôndo a veren un dedoo. Shi m hide nan hen a mo kpaa, a lu a iveren man iember. Ka kohol cii yô, shi m ngu kaan mer, m wuese Aôndo. M wuese Aôndo sha uma u orya wam Koda. Huror wam Koda. U yem u eren hen a mo la ikuu, a vinen u fa, shi u za hide. Nahan a wa ishima wou ngu nena? Huror wam Wegba. Er u fe nahan, Tiv ôr injakwagh ve kaa er: Ka we mande nduhar, u kaha kwagh mi. Heren yô, i er je ve. M wa ishima me, ker inyaregh, zuan a mi yô, me va agbande, a me ker ikuu, a tar u Mbakan. Huror wam, Koko Gbuka yan kaa a mo er, ka a lu kwagh pe doon, we toho ikyo ga. Vough. Nahan aluer ka zamber keng keng, i gbe u mo zamber hen ityô yam, kpa i lu sha ikuu yam. Mo tsô, a ase a gbede. Ka sha mi, huror wam Koda. U ôson ungwa ungwa je ga. Agbande kpa u zua a mi. Mo huror wou Wegba, kpa me vale u agbande iyol yam, a u kua ikure mi, i tôô ma ikan yô. Agbande tseegh nan ka nyi kwagh? Huror wam, huror wam a kegh ikuu hen tar u ikan. Ehe. Ngwa. Mba yu he ve nenge. Me kwagh wou. Me kwagh wou. Ve va ve gbande. Gbande na ke kwa. Gbande tse na ke kwa. No mo ne ke ku. Nom u gbe ikuu yee? Ka han yan yem, man ka hanma yange da hidi? Iorhija, u pinem ape wankwagh la yange yem kpa me fa ga. Mo di yange m hen mer, a yem a da kpem apera, ka una kera hide ga. Je yô, yange m ker gbenda mer, me da tôô kwase u yilan er ape a ver la. Man ka han yan a venda? Wankwagh ngula yange len me sha ikyô a mo ga kuaa. Tsô gande me ndi. Gege, shi wan nongo na la a va hide ye. Yange m ungwa me hide je, kpa m na jighjigh ga. Ka yange i kasua la, yange m za kasua, m da tar a na. Wan iwua ngula yange vihim kasua. Yan nyima u shinii, yan er nyi a we yumu? Wan iwua ngula yange nyimam, ker a tôv ishima je. Yange m za nyôr sha kasua u a ma hundu yô. Ka m yemen, me da bende wan brukutu. Ka yôngo u ga yô, m nenge, kpela ior kase, lu nengen a ma. Je kaan a kenge, kuren a ve. Iorhija wam, fam yam ga tsô. M ka m za tile mer mo kpa me na ashe kwaghyan. Nyi shi ga, shi de lanem ishima er u Koda yô. Kpash! Fa tsuwa ne shi nyôr ken zwa tsô. Mo kua nen wa ikuu hin ityô gboghogbough nahan. Ka nyi a maa yan lu vinen ne? Ehija, ka ikuu una ker ga, shi ka nyi igen una kere? Too, ngula vihi ga. Ka iwan yô ki nan a tôô zende ye ga? Ka ne mbaaferen mban, fa tsuwa, shi ne va tema ve ga. Ka ne zuan a ya shi ka ne pe wuan or. Dugh nen uwegh ne sha iyol i wan u Tachia sha. Ne kpaa, ne maa. Alôm yem ye na, nor di kpaa ye u na. Kpa aluer nea de ga yô, iyange kpan a henda nyinya i tor, injô i agidi i a kimbi sha atsanya. Fa nen, tar ne gbanger, kpa shi u hoo. Ka wankwagh ne ka mo hundo ga ba.